Aguyjevete, che retarãkuéry, ha'e pavẽte. Che rery Karai Tataendy, ha'e mburuvicha Tarumandypegua. Ha roñeha'ã gueteri ko'ág̃a peve ore rekomi romomba'eguasu, romomba'e, ikatu hag̃uáicha ore ra'ykuéry siempre ha'e rupi ha'eve avei. Ha'eve gueteri pono hesarái ore rekógui, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei omoñendu, ohechauka jey ifamiliarekuérype jey. Ikatu hag̃uáicha ore mbarete ha'éva ore reko rupi. Ko va'e ore ropy. Kóva ha'e oréve g̃uarã ha'e primero ha'e mbo'ehao, escuela ja'e ha'e. Ha segundo katu ha'e hospital, ha juruakuégui ramo. Ore g̃uarã ha'e upéicha, kóva ore ropymi ha'e upéicha g̃uarã roguereko. Pépe romoinge ore familiakuéra, rohekombo'e ikatu hag̃uáicha orrespeta ha'e pavẽ tapichápe. Ha pépe hasymíva romoinge, ikatu hag̃uáicha karaikuéra tembiapo rupi omombe'u ñande mbovyharekuérape, ikatu hag̃uáicha pe hasymíva opu'ã jeýnte pégui. Ponóke roguenohẽma oĩ la hospital-pe, porque ko'ág̃a rupi ja oĩma opaichagua rei mba'asy. Oĩ la hospital-pe g̃uarã ha oĩ avei opy rupi g̃uarãnte, ore mbya upéicha ore reko asy. Ha ko va'e mitãkuéra avei rombojerojy káda ka'aru, ikatu hag̃uáicha hetia'e. Ko'ág̃a rupi opaichagua rei ojopy mitãrusukuérape, ha'éva ikaigue, hasypa, pono upéva, ko'ápe opy rokápynte rombojerojy chupekuéra, ha upéi pytũve ja romoingéma ko opy, ikatu hag̃uáicha hy'ái, oñembohy'ái hikuái, upérupi osẽ hag̃ua opa mba'e ojopýva chupekuéra. Che, che rery Kerechu Ete Atachĩ. Ore roguereko apy ore opy, ore ropy. Ko va'e ore ome'ẽ tesãi, vy'a. Ha'e ko'ág̃a ore rotangara, ikatu hag̃uáicha ore retarãkuéry oĩva, opyta va'e opyta porã'i, hesãi, ñogueropu'ã porã'i, joguerory ñendu'i, jogueroayvu ñendu ñendu'i okuapy hag̃ua. Ha'e hag̃ua ore ko va'e rojapo ore vy'a reko'i, upéva mbya reko, mbya mba'e. Tesãiverã, kyrĩngue'i kirami'ĩngua'i ikuái va'e ñevanga pukuverã, ore ko va'e. Añete aéma achojavapy romomba'e reko. Ore achojavapy re'ỹ ndoroikói ore mbya'i va'e, mbya guaraníva. Upévare ore ko'ág̃a che ramói, che jarýikuéry, karai opyguakuéry rogueroguata. Apy kyrĩngue'i oñevanga py'aguasu, oñevanga mbarete hag̃ua. Ha'e Ara che rery, ha che réra Asunción Barbosa, che comunidad Tarumandypegua, ha amba'apo mitãkuéra ndie voluntariamente, ha ko'ág̃a ropresentáta purahéi ore mba'éva. Tama we, ñane mopun aijeu. Ñane mopun aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame. Pame. Tupa owa tama we, ñane mopun aijeu. Ñane mopun aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame. Pame. Tupa owa tama we, ñane mopun aijeu. Ñane mopun aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame iyawe aijeu. Pame. Pame. Romomba'e pe ore reko. Upe rupive heta mba'e hesakãve oréve. Ha ore opýpe roikéma roipuru petỹ petỹguápy, ha karaikuéra omotatatĩ, omotimbo. Kuñakaraikuéra oñopytyvõmba. Ha'e pavẽte opita, omotimbo, ikatu hag̃uáicha mba'asy oĩva hasymívape pya'e ivevúi. Porque petỹ ha'e peteĩ pohã guasu ore g̃uarã, que ha'e otimbove pe mba'asykuéry, ha'ekuéra ojeíra pe mba'asy. Ha romosã ka'a, ikatu hag̃uáicha upévare omyesakã pe hasymíva mba'érepa hasy, omombe'u pe ka'a romosãmapy ñande rukuéry, ha'ekuéra omombe'u yvyra'ijakuérype ikatu hag̃uáicha mba'éguipa pe hasymíva hasy. Oimépa karaikuéra oipe'a va'erã, he'ise oipe'a he'ise ombojaity va'erã, térãpa hospital-pe g̃uarã. Upéicharõ ko'ẽ rire ja oimérõ hospital-pe g̃uarãrõ, juruakuérype g̃uarãrõ, ogueraháma hospital-pe. Upéicha la tembiapomi jejapo. Ko va'e petỹgua, ha'e areko petỹ ku'i'i ave. Petỹgua he'i, ha'e petỹ romoĩrã apy. Ikatu hag̃uáicha ore, ore rembiapo rojapo, hachy katu'i oupy va'e romoatachĩ'i, opu'ã jevy hag̃ua, hechãi jevy hag̃ua, ha'e ko va'e petỹgua. Ore ha'e rami juruakuérype ndorochaukaeterei hína ore petỹgua.